20 साल को वीग्यो, अतरा साल में मैंने खाली एक ही चीज नोटिस करी कि ठंड में तापती टेम हगरो धुओ मारे आड़ी ज आवे यार। औलाद कतरी भी वगड़ी तकी वे, पण मांडा की पत्रिका में सुपुत्र तो जख मरे ही लिखावणो पड़े। हवेर में मु घर ती बाणे निकरियो तो देखियो तो सारी आड़ी कई ज नजरे नी आई रो। मु जाणियो यार कई हपनो हपनो देखी रो हूंगा, पण पच्चे मालूम पड़ी कि या तो ओस पड़ी री। जब प्राइवेट स्कूल के बच्चे चिड़ियाघर में जाते हैं तो बंदर को सोता हुआ देख के बोलते हैं, "Wow, monkey sleeping, don't disturb." ने सरकारी स्कूल के बच्चे, "ए जग्या थारो बाप हुतो, दे बाटा की।" शहर का माँ बाप, "बेटा स्वेटर पहनो वरना ठंड लग जाएगी।" ने अपने गांव का, "जर्सी टोपो पेरी ले नीतर हवेरू दी हेड़ो लटकेगा ने वणी बुशर्ट ने पजे पूसी पूसी ने खड़ी देगा। ने धोवेगा कशो बाप, मु तो खार में फेंक्यो हूँ।"